Ondan sora İsa Petrus evinä getti. Petrus arvadının anasını gerdi ki issetmä var idi o märez dişmişti. İsa ez alını arvadın alı issenä goydi. Arvadın issetmäsi käsilli o turdı ayağa o İsadan paziralıg etti. Ahşam çağı çoq adamları ki şeytanlı ruhlara gireftar ediller, İsa yanına getirdiler. Ve İsa de bir kelamınan o şeytanlı ruhları yazıya çahardı o märezlerin varısını şefa verdi. Bu zatlar olundı ta o sez ki Eş'ayayı peyğamber tarığından deyilmişti, yerine etişe ki: O bizim nahoşluklarımızı getirdi o märezliklerimizi dalına çekti. Onna ki İsa deryaçenin o teyine, Cederyan diyarına geldi, iki kişi ki şeytanlı ruha gireftar ediller, mezarsanlıqdan yazıya çıhıllardı, ta ona sarı geleller. Ollar ele derränneydiller ki hiç kes o yollan geçe bilmeyrdi. O iki adam bağırdılar o dediler: Ey Tarı oğlu, bizden ne işin var? Bura gelmişen ta vaqtınnan ileri bize azap veren? Oradan biraz aralıter bir büyük donguz sürüsü horak yeyillerdi. Şeytanlı ruhlar İsaya yalvardılar o dediler: Ege bizi yazıya çahardıran, bizi donguzlar sürüsü içine yolla. İsa ollara dedi: Gediniz. Ollar de o adamlardan yazıya çıhtılar o donguzlar içine girdiler. Birden o sürünün varısı yallan izi qovlandılar, deryaçe içine tekildiler o suda boğuldılar. Donguzlar çobanları qaçtiler o şähre gettiler. Ollar varı zadı dediler, alelhusus o tafaqları ki şeytanlı ruhlara gireftar olan adamlarçı dişmişti. Pes bütün şehrin adamları İsayı germekçi yazıya geldiler. Ve İsayı gerenne ona yalvardılar ki oların diyarından gide.